Babae, ndai mada wa'ur setuju. Bunek sa'e nggomi ka? Loap di nuntu labo. Andom da badek sa'e nggomi aka. Ando kan pa boe lalo ando na mbei lampu riting rau. Mada pa ma nuntu labo na, ita ra'e na ngango. Beres pa badem ita. Jaga boe ka na nahu. Wati e. Ndede taham ulu re. Ma dahu ku ita ro? Bunek da dahu ke nahu, kone la Kako wa'ur boe. Na lai la Kako labo ita ni, ita kan hera. Ando pu nika ta ndai ke. Wati e. Nahu ke mbora aka di sa'e nggomi ka. Bau si mbora ke akamu, kombi maringu ku ni. Sa'e nggomi ka to'i japa, pala ngau dou na. Ndede romo sia ka. Pai da calon hera ando re, wa'ur boe ka tinta no sara bola baske. Kone to'in aka sandede ra bune be perna'en. Nahu ke perasaan au ba hera rau re, pai dou ro, ti loa da tonda lili ba nahu ando re. Mai ta lao ra ni, mai ta lao ra ni, mada pa di ma nuntu labo. Lao pa nggomi e, ti disa ku nahu ari e. Dahu jar ita e. Ede si da ca'u ba nahu. Ita ke dahu kone di sa'e mada, ando ko henca ka. Mai ra. Iyo, lampa ra. Rekeku aina nai, ihampa iu, pahum pantoi dara edali. Tabe ku lirin di ngupa kai Yuli ke, ngupa jarak nahu ti wara rumpaku. Mone be lampa labon kam na'e. Babae. Lam kai nggomi re? Wa'ur ngoa ba nahu. Lampa mpoaku. Ntuwur ngoa ba nahu nggomi re, ain lampa labo dou mone. Lenga sama kuliah labo mada. Wa'ur ngoa ba nahu, ain lampa labo ari nahu. Lampa mpoa. Iyo, mada doho lampa mpoa. De ando ja wara bune-bunen ke doria arim ke lampan labo nahu. Aman terkendali. Iyo ja. Kombi sa'e nggomi ke ipi jar da ca'u na nahu. Ma'alum sa'e mada re ipi ku meci na mada si na dahu. Ndede ro? Ando ja wara naham ka bune-bune nggomi ni. Maka ceko moda uru ari siwe tapu uru sahe saparangga. Dula nggomi re. Pili lato-lato kue. Mada ka ngoaku Dae. Omu, dou ma tuaku ari e, ngawa.